Bang! Ah, Puan, nyegak-nyegak ni selalu bae, Cok. Aku taunyo sekarang nak berhenti dari kamu ni, melok preman kamu ni. Ngapo kau? Dak acak, aku cuma dapat pegangan pasar kalangan. Dulu kamu, Cok, pegangan banyak nian. Pasar Kuto, Pasar Anak, Pasar 16. Berubah kamu, Cok, dia kan. Sejak kapan pasar-pasar itu jadi pegangan aku? Sudah lah, Bang, tak usah banyak alasan. Yang pasti aku nak berhenti dari kamu. Ad, kau nak berhenti dari aku? Kau nak begawe apo, Ad? Zaman sekarang ni susah, sulit. Tau dak kau? Cari gawean. Aku lah dapet channel aku nak begawe. Oi. Gawe di ekspedisi, Bang, tukang nganter-nganter, kurir aku sekarang jadi. Kurir? Iyo. Apo namo perusahaannyo? Si Gancang. Ha. Kamu tahu-tahu ni. Namonyo lagi dak meyakinke, Si Gancang. Udahlah, kau mantap-mantap sini lah. Dak, aku nak pergi. Pokoknya aku nak jadi kurir, Bang. Yakin kau? Iyo. Dengan lagi lebaran, THR nak metu loh. Eh, besak lah sano caknyo. Serahlah kawan, iyo. Mano bagusnyo menurut kau? Pisah jadi kito ni? Pisah kito. Ya udah, udah. Kles. Kles. Cak budak kecik be, ah. Kau dak tau be sekarang ni ado yang namonyo sistem COD. Cash or duel. Yuk, nah, paket alat getel-getel yang mulai datang. Aku jenguk dulu eh. Yuk. Ai, kosong ini, Kak. Hah? Katek getel-getelnyo nah, kosong nah. Lah, jadi mak mano ni? Ya sudah, balikin. Ya tak pacak, kamu ni COD, bayar dulu. Ya tak bisa, itu getel-getel katek. Mati ganasnya. Ya tak pacak. Ya tak bisa. Cak mano? Oh, siapo pesan paket sepanjang ini, sekop. Ngalur nian. Nah, inilah alamatnyo. Nah, pas GPS. Apa dia? Kau mesen sekop ini? Oh, katek aku mesen panjang idak ini, aku macak mesen dua kilan bae. Lah, mak mano salah galak lolo, wong mesen sepanjang dak ni bangkun di batu. Dah, dah, dah. Bawa balik, bawa balik. Apa dia ini? Kau ni lah pacak ngelawan dengan aku, pegangan lah banyak kau nak ngelawan dengan aku. Aku preman juga dulu. Smartphone stupid people. Mangkonyo lain kali, kalu nak COD, ye, videoken. Jadi biso komplain samo sellernyo. Tukang paket cuma pacak nganter bae. Itu tugas dio. Ah, bongok. Ini hanya video edukasi biar dak banyak wong bongok lagi soal mekanisme sistem COD. Dan samo sekali idak ado kaitannyo dengan iklan jasa kurir manopun. Tapi men ado yang nak ngiklan, laju DM bae, laju Pasar Kuto, laju kito.